मारे आवा दीजो थोड़ो। पूरो है। एक बेटो ने बेटा री बहू, धर्म ज्ञान वाली, संस्कारी, सेवा पूजा करी ने, जो पण वा पराये पुरुष रो कदी मुंडो देखती कोई, घूंघट काढ़िया रेती। जदे कातक स्वामी रो मीनो आयो, ये जो काती हांपड़वा। सेवा पूजा करीन वा वेगी की उठी वेई अन स्नान करीन आई जा, सेवा पूजा करीन आई जा। अबे राजा रो लड़को देखे कि मूं ई काती हांपड़ूं, वो काती हांपड़वा गयो है तो देखे कई है, तो समुद्र तो हाल्यो थको, और यो पाणी आलो आलो वीरो, घाट आलो वीरो, कोई हांपड़ी जा, तो घाट आलो वे, पाणी हालतो थको। ये जदी वो राजो देखीन बोले, "ओ हो, मारो पेला हांपड़वा वारो कोण है? आज आलो वेई गयो है।" झट वणी तो घरे जाइन कियो, रेट पटकी है कि जो भी मारो पेला हांपड़ेगा, जणी लारे तो मूं शादी करूंगा। हाँ, न मनक हांपड़ेगा तो जने आधो राज दूंगा। वा पे यूं करी वो तो रोज केवा लगो, तो पछे वणी वा हुणी काढ़ियो। और वेगी की उठी वेई न हांपड़ी हांपड़ी न गई। तो पाछो कियो का फेर कुण हांपड़ी गई? तो पछे वणी के एक आई जो सुबह बनान कोई बच्ची। तो हांपड़ी परी की पछे वणी पूगो है जो, वणी छोरी पूगी, वणी राजा रो कंवर पूगो। रात की नगरी में रेट पटकी काढ़ी, जो भी मारो पेला हांपड़ी जावे हाँ, जंडी वंडी जूतियां न मोचड़ियां भूली गई। हाँ, मोचड़ियां भूली गई। बाल की टाइम। मोचड़ियां न माला, माला। वा छोरी वेगी उठी वेइन आई, आई हांपड़ी। तो ने राजे रेट तो पटकी दीदी, मारो पेला हांपड़े जो, वणी हुणी काढ़ियो। तो वा तो वेगी उठी वेइन आई, जैसे जैसे भागी ना, के राजो आई जागा। वेगी वा परी हांपड़ी न भागी गई, मोचड़ियां न जूतियां वटे रेई गई है। मोचड़ियां न माला रेई गई। तो जदी वणी कंवर देख्यो, ओ हो, मारो पेला आज ई कोई हांपड़ी न परो गयो है, न देखे कई तो मोचड़ियां न माला पड़ी। के मोचड़ियां न माला अतरी खूबसूरत है तो हांपड़वा वाली कतरी सुंदरी, कतरी रूपाली वेगा, कतरी सुंदर वेगा। तो वाह भाई वाह, यूं करीन गई है, तो पछे वा घरे गई, घरे जाते ही वणी छोरी के पूरो खड़ो लिख्यो। वणी कंवर है जो रेट पटकी, के जो भी मारो है जो पेला हांपड़ी ने गयो वेगा, जो आगे होगा, जो 5 रात मारा मेल में आइन रेणा पड़ेगा, 5 रात मारा मेल में रेणी पड़ेगा। अबे उन छोरी होचणी पड़ी, ओ भला भगवान, अणी मेल में कितर हूँ, हांपड़ी तो मूं ज री हूँ, मोचड़ी रेई गई मारी, माला ही मारी, मूं ज हांपड़ी री हूँ। तो वणी तो एक खत लिखी भेजियो कि जाओ दावड़ा नौकर चाकर ने देने, देवाई दीदो कि 5 रात आऊंगा घाट पे, हाँ, जो बात करनी वे जो मारा घाट पे करी लीजो। झट वा तो वेगी उठी वेइन आ, न वने कीजो, एक हाख भरवा वाला ने लावे, हुंकारा भरवा वाला ने। अबे वणी राजा रे कंवर वो वांची काढ़ियो, झट दन उगो है न सुवो लेइन परो गयो है। तो मिट्ठू ने लेइन परो गयो, झट मिट्ठू ने गोड़ पे टेरी दीदो, आखी रात वटे बेई गयो है, बेई गयो है। झट वो तो बैठो, तो हरवाने बैठो, तो वने तो नींद आई गई। अटी है जो आ कंवरी आई, के कातक स्वामी, मूं सच्चा मनूं कातक स्वामी हांपड़ी री हूँ, राई दामोदर जी, कातक स्वामी, सबरा नाम लेवे वा, जो जो आपणे तुलसा माता, 33 करोड़ देवता, अणी पापी ने नींद अवई दीजो। झट वा तो यूं केइन घाट पे धोक लागी न आई, हांपड़ी परी, जावा लागी। जावा लागी ने कियो वणी सुवा ने कियो, सुवा, सुवा, मारी हाख भर लीजे, सुवा, गले गालूं थारे हार मोतियां रो, हाख भरजे मारा वीर। तो सुवो बोल्यो, वीर ही कदे हाख भरे कई? के सुवा, सुवा, हाख भरजे देवर। देवर कियो पछे तने, सुवा ने देवर ही कियो। देवर मारे हाख भरजे, देवर केवूं तने, हाख भरजे, पग गालूं थारे पायल सुवा। वा जो के इतने ही तो परी गई है। जब वो राजा रो कंवर उठो वेई गयो, उठो वेई गयो तो कियो के सुवा ने कियो, के आई गई? के आई वा तो। के कसी की? के आभा जैसी, बीजली जैसी अन गुलाब सी, यही वा चमक चमक करे जैसी। अरे, सब मिली गई देखो, सुबह की गुलाब जैसी ने आभा जैसी बीजली चमके जैसी खूबसूरत थी। वाह भाई, वंडे तो वो लागी गयो, वंडे छोरी ने देखनी, वणी तो लाड़ी सा। दूजो दन वियो, फिर वो तो है जो कांटा लगे, वैदी लगे, पड़ी बेई गयो है कि मने नींद आवेगा कोई नी, आखी रात अटे बैठो रहूं। फिर वा दूजे दन आई है, वा तो वे कि आपन सुवा ने हाथ भरे परी गई है। तीजो दन वियो है, अन वो तो फाटा खोकड़ी का आंकड़ा लेने बेई गयो है, आंखा में मरचा लगी दीदी है कि मारे जलन जलन लागेगा, मने नींद आवेगा कोई नी है। चट वणी तो मरचा लगी है, जो वो तो जोई जोई, वा तो आइन घाट पे धोक लागी के पंच देवना, दामोदर जी, कातक स्वामी, दामोदर जी, कातक सब देवी देवता ने भराई, अने पापी ने नींद अवई दीजो। चट जूं वणी भगवान ने भराया, वा तो सच्चा मनूं जो वणी पापी ने नींद आई गई है। अने वा तो आती आती स्नान करीन परी गई है। अबे पांचवो दन वी गयो है, पांचवो दन वी गयो है, झट वा आई है, लूण मरचा लगीन होई गयो वो। आंगरी रो चीरो दीदो, लूण मरचा भरकाई दीदी है, मु जलन जलन लागेगा, मने नींद आवेगा कोई नी है। पांचवो दन व्यो, पछे तो राई दामोदर जी, कातक स्वामी जी, विष्णु भगवान, भोलेनाथ, सबने भराया। कातक स्वामी, मु सच्चा मनूं रही हूँ, या पांचवी रात है, तो वणे पापी ने नींद अवई दीजो। झट वा तो स्नान करी अने जावा लागी, सुवा ने कियो, सुवा, सुवा, मारे हाथ पर। अन वो पापी जागे जब वने कही दीजो, माला और मोचड़ी मारे घरे पहुंचाई दीजो। अन पांच रात वने बोल्या पे मु आई गई हूँ। झट वा तो बातां करीन परी गई है। झट वो उठो वियो के सुवा, सुवा, आई? के वा तो आई है ने केई गी के वणे पापी ने कीजो तो मारी माला और मोचड़ी मारे घरे पहुंचे दे। जद वा तो आपणी परी गी, वा तो सत पे ही तो भगवान कातक स्वामी वंडो लारे साथ दीदो है, राई दामोदर जी साथ दीदो है। झट वा तो घरे गई है, अने वा घरे जाइन वा तो सेवा पूजा करी, वा कणी पराये मनक रो मुंडो देखे कोई नी है। कातक स्वामी व्यो है, कातक स्वामी रो व्रत रो पूरो व्यो, पड़वा आयो, पूजा कीदी। नाटी है जो राजा रा कंवर है, आज उनके शरीर में कोढ़ वेई गई है, शरीर में कोढ़ वेई गई, कोढ़ वेई गई। तो अबे झट लेइन के उन्हें डॉक्टर हाकिम ने बुलावे, बुलावे के कई करा तो वो हाऊ वे कोई नी है। जद ये बड़ा विद्वान पंडित ने बुलायो कि भाई अंडा लारे, मारो बेटो तो कातक स्वामी हापड़ियो ने मारा बेटा लारे यो कई वेरो अने कोढ़ क्यों झड़वा लागी? कोई पंडित साधु ऐसा वे, वणा ने आगली पाछली हुजी जावे, हुजी जावे जो जदी वणा कियो के तो थाणो बेटो काती तो नी हापड़ियो, अन परणी लगी स्त्री माथे बुरी नजर लाखी है, जो अणी वजह हूँ अंडे कोढ़ झरवा लागी है। कि अबे अने कोढ़ रो मां कई करां? कि अबे कई करो, कि जंडा माथे निगाह लाखी वे, अन वंडे घरे जाई ने जो वा हापड़े अन ऊपरे नारदा में अन वंडो पाणी झरे, जो पाणी लावो न अने हापड़ावो, तो अने कोढ़ उतरे, उतरे कोई नी है। वा डोकरो के भाई यो करीन देखां, कोढ़ झरी री है, तो माला और मोचड़िया लेई अन बासा रे घरे परा गया है सेठ जी, के बासा, बासा, आवो, के कई व्यो? के आपरी लाड़ी ने बुलावो जो मां माफी चावां न वणा हापड़िया लगा रो पाणी रो जल दो जो मारा बेटा रे कोढ़ झरी री, या माला लो न मोचड़ी लो। के मारे बेटा रो तो है जो कणी पराये पुरुष रो मुंडो देखे कोई नी है। के जदी मारी लाड़ी है जो नेवा रो वटे हापड़ेगा, अन थाणा बेटा ने लावो, नारी पे बेठावो, नारदो पड़ेगा, वटे हापड़े तो भले बुलावो। तो भाई वो पछताता लगा, नारदा रे वटे बेठावो, नारी माथे बेठावो, मने कोढ़ उतारनी, कोढ़ उतारनी। जदी राजो गयो, बेटा ने लायो, अन वणी नारी माथे, पेला नेवा पड़ता, नारी वेती, नारदा, वणी नारदा रे वटे बेठायो, अन वा हापड़ी, वो पाणी पड़ियो, जूं जूं वा चार पांच दन तलक लाया, जतरा दन कियो जतरा वणे कोढ़ जूं जूं झड़ती गी है। कोई है परणी लगी माथे कोई बुरी नजर लाखो मती, कोई अटी उटी करो मती। कातक स्वामी, राई दामोदर जी, वणी छोरी ने टूटिया है जैसा सकल कानी टूटजो। कहानी हुणे, हुंकारा दे, केवे वणा ने टूटजो। अधूरी कहानी वे तो पूरी करजो, पूरी वे तो मान करजो। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।